ሕራይ እምበኣር ክቡራት ተዓዘብትና፣ ሕጂ ኸኣ ናይ ምስላ ብማይም ኢና ክንጻወት። መደብና ገና ቀጻሊ ኣሎ። ደጊምና ደጋጊምና ብሽም ሲዮማይ ኢንተርቴይመንት ርሑስ ሓድሽ ዓመትን በዓል ልደትን ንግበረልኩም። ጸወታና ቀጻሊ ኣሎ። ሳብስክራይብ ከይትርስዑ። መን እዩ ዝጅምራ እዛ ጸወታ? በዓል ክብረት። በዓል ክብረት። ዕድልና እኮ ከምኡ እዩ። ዋ፣ ኣታ ሓወይ፣ ጀማሚርናልኩም ዶ? እሞ ኣይኮነን ኢላትኒ ኢለ እኮ እየ ናባና እያ ክብላ እሞ ጸኒሐ። ዕድልና ገሊልካስ ኣይትማረር። ጀማሚርናልኩም ቀኒና ዲና? ሳሮን ግን ዋላ ኣብ ኮመንት ትደህልዮ ኣለኺ ንኽብረት ይብሉ ከለዉ ግደፍ እባ ዘረባ። ውይ፣ ክብረተይ ንዓኻ። ኢኒ ይደህለኒ ነይሩ እሞ። ኣነ? ንዓኻ? ወሸለ ተዳሂልካልና ሎማዕንቲ። ሎማዕንስ ኣይደሃለልኩ። ኣቢኻና ይሃበሉ። መልስ እንዲኻ ኣለኻ ሎማዕንቲ። ሓራይ ቁጽሪ መሪጽካ ንዓና ኣምላኽ ኣሎ። ካብ 1 ክሳዕ 12 እኮ። ምስላ። ክልተ። ራያ ወድ መሊሳ ታው ኸላ። ክብረት ከኣ ምርዳእ ንፉዕ ኣይኮንካን ምርዳእ። ምስላ ድዩ? ወ፣ ሓራይ። ምስላ ድዩ ክብረተይ? ወ። ውይ፣ ገጹ እንኳ ኣይትርእዩ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ኣድጊ። ካብ ሙግታታ፣ ካብ ሙማታ ሙግታታ። ተወዲኣ ዘረባ ድባል የለ። ናብ ሳሮን ከመልክተላ ሓሲበ ከምኡ ክትብል ስለ ጽንሕስ ከይትነፍሲ። ባዕላ እንደት ሒዛ። እትስ ኣትሒዝኪ እሳ በጺሓቶ። ኣድጊ ካብ ሙማታ ሙግታታ። ኣርባዕተ። ንፍዕቲ፣ እሳ ክሓስብ ጸኒሐ። ኣርባዕተ። ኣነ ኢለ ኸይድ እባ። ወ፣ ወ። ኣወዳት ይጀሚሩ። ሓቂ። ሕጂ ገመል እያ። ሳድያ። ጀሚረ። ኣጆኻ። ብሕጂ ጀሚረ። ኣጆኻ። ትሕቲ ኣይኮነን። ስምዒት እዩ። ኣጆኻ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ፣ ጀምር። ምስኦም ኣይኮነን ዝእግረይ። ረጊጸዮ እየ። ሓረ። ስቕ በሉ እባ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ሕማም። ሓሚምካ ተኸድካዮምስ ሞይቶም ጸንሑኻ። ተወዲኣ ኣላ። ሓሚምካ ተኸዶም ሞይቶም ጸንሑኻ። ወይ። በለስ ከ ቁጽሪ ምረጺ። ንኺድ። ምረጽ ዳ ባዕልኻ። ሓሙሽተ። ዋ፣ ኧረ ዕለ ኢለ ኣለኹ፣ የዕለ ኢለ ኣለኹ በለኒ። ልበይ ክዓርፈለይ። ሰንከልከል። ሓደ፣ ክልተ፣ ኣርባዕተ። እሺ። ከማት ከሆነ። መሓዛ? ኣዋልድ፣ ኣንስቲ። መሓዙት? መሓዛይ? መሓዛ። ኣዋልድ፣ ኣንስቲ፣ ኣዋልድ፣ እሺ፣ ጓል፣ ኣደ። ብዛዕባ ሓራስ ትዕልል ኣለኻ። ሓራስ፣ ጓል፣ ሰበይቲ፣ ሰበይቲ፣ ኣንስቲ፣ ኣደ፣ ኣሃ፣ ኣደ፣ ኣደ፣ ጓል ኣደ፣ ኣደ ጓል፣ ኣደ፣ እንታይ ዝገብር ኣለኹ? በለኒ ግዜ። ኣደ ጓል፣ ትበልኒ ሓራይ መርከብ። ኣደ፣ ኣይትንገሩ። ጓል፣ ሽዑ ኣደ፣ ጓል ኣደ፣ ወለደት፣ ጓል ወለደት፣ ምውላድ እዩ። ሓረሰት፣ ምሕራስ። ጓል ኣደ፣ ኣነ ከታይ ትገብር ሓራስ። ኣለኹ? ከም ኣትመጫትና። ገለ ክለቀ ይብሎ። ሓረሰት፣ ጓል ኣደ ሓሪሳ። በብሓንቲ ባ በለኒ መርከበይ። ጓል ኣደ ሓሪሳ። ጓል ኢልክምሽ? እዎ። እዋ፣ ንገር። ኣደ ኢለ። ሓሪሳ ኢለ። ሓራስ ኢለ። እዚ እንታይ እዩ? ከምታ ናይ ኤሳው ክገብራ ይጽንሕ። እዛ ምስላ ኣይፈልጣን እየ። ትፈልጥያ ከ መርከበይ? ጓል ኣደ ሓሪሳ? ካብ ምስላ ኣይፈልጣን እየ እዛ ምስላ። ጓል ኣደ ሓሪሳ? ጓል ኣደ ሓራስ? ግዜ ሞይታ ሰው። ኣይፈልጣን እየ። ክፍትና ኣነ? ጓል ዝተበኮረስ ምስ ግዳርጋ፣ ኣይኮነን። ውይ! ኣደስ ነዲኣ ጓልሲ ነዲኣስ ሕርሲ ትምህራ። ትምህራ። ሕርሲ ማሃሙ ትምህራ። ወልድ መንፈስ ቅዱስ። ኣደስ፣ ዋው። ትፈልጥያ? ኣይፈልጦን እየ። ዝምስል ኣይኮነን እንዲ ኣይፈልጣን። ትፈልጥያ እንዳባላ ሓጆራ? ጓል ኣደ ጓልሲ ነዲኣ ሕርሲ ተላምዳ። ሕርሲ ተላምዳ። ፈሊጥክያ ከ መርከበይ ትፈልጥያ ነርክ ዶ? ሰሚዐ እያ ፈልጥ። ተጠቃሚት ግን ኣይኮንኩን። ከም ምስላስ ትጥቀመላ ገለ። እታ ዓባይ ሰበይቲ የላን ሎማዓንቲ ሓሚማ ኣላ። ኣይትጥቀመላን ኢኻ። እዋ፣ ስለ ዘይፈልጣ እኮ እየ እሞ በቃ ምስ ደጋገመለይ። ኣይትፈልጣን እያ እታ ዓባይ። ጓል ነደ ምስ በለሲ ሙሉእ ሓሳብ ስለ ትምልስ ንሳ ከተምጽኣ እያ ኢለ በቃ። እዋ፣ ተኻእሎ ከተረድእ ምሽ ክስታይ ይኾነካ? ሓሚማ እያ ኣላ እታ ሰበይቲ። ማማ መርከብ የለዋን ሎማዓንቲ። እታ ሰበይቲ ሓሚማ ኣላ። መርከብ ይስረክ። እታ ውሽጣ ዘላ ዓባይ ሰበይቲ ሓሚማ ኣላ። ኣይወፈረትን ስራሕ። ስራሕ ኣይወፈረትን። ንኺድ በሉ ቁጽሪ። ሰንበት እኮ ተዕርፍ እያ፣ ተው። ብኸማን ሰንበት ይወጣ ኣቢና ኣሎ። ኣድኮ ብኸማይ ሰንበት ገይሮም። ንቪቪያን፣ እታ ሰበይቲ፣ ዓባይ ሰበይቲ ኣላታ ውሽጣ እንድያ ትብላ፣ ሓሚማ ኣላ ተበልኳስ። ሰንበት፣ ትኽክል፣ ትኽክል፣ ትኽክል። ንኺድ በሉ። ኣይዛረብን። ከባድ እያ ነይራ፣ ባይዘወይ። 12። ለሚን ለሚነይ። ኣነ እየ። ደሓን፣ ኣጆኻ ክብረተይ። ደሓን። ኣምላኽ ኣሎ። ጸገም የለን። ከረድእ እንዲ ኣነ ዝነፍዕ። ፍሽኽ በልኒ ክቐላል ተኾይና። ደሓን ኣምላኽ ኣሎ። ብጣዕሚ ቀላል እያ። እዎ፣ ቆላቑል። ማዕዶ፣ ርሑቕ፣ ጎቦ። ተዋሳእቲ፣ ህዝቢ፣ ዓለም፣ ዓዲ፣ ጎደቦ ዓዲ። ምስላ እዩ ልክ ደሎ። ወድእ ሓሳብኪ። በለስ። እሺ። ዕላል እምበር እዚ ምስላ ኢለ እያ እንዴ? በለስ ኣውሪድካ ዓርቢ። ሰብኣይ። ረቡዕ። እስኺ። መጽኤ ተሰበይቲ። ሕራይ። ዓርቢ ረቡዕ በለስ ናውዲ ኸይድ። ሕራይ። ቢበይ። ምስላ እዩ። ሕራይ። ወ ተረዲኒ። በዓል በለስ። ወዲ ሓሳብኪ። ብቕድሚት ተሪፍካ ኣለኻ። ኣብርሃም? ሕራይ። ኣብ ምስላ ኣሎ? ላ ግደፍ፣ እንታይ ኣርእኒ ኣብኡ? እታ ጠፊኣትላ በይና ኣረዲኤሞ ኣብቲ ድሕሪት ፈሊጥዎ ስለ ዘሎ። እዎ። እታ ተሪፋ ከባድ እንድያ፣ ገለ ጌርክ ግን ኣምጽዮ። ገለ ጌር። ከባድ ኣይኮነትን። ፈፎ በል ዋላ ገለ ግበሪ። ኣይብልን። ኧረ። ኧረ። ሓቂ ፈፎ ትብል ምተወደቱ ነይራ። ኣደ መርሳን። በለስ ዓርቢ ረቡዕ? ሽዑኸ። ካብ ምስላ ንገር ነበረ በለስ ዓርቢ ረቡዕ። ልምት ድያ ግን እታ ምስላ? እዎ። ልምት እያ? እዋ። እታ ተረዳእካ ደላ ንስኻ ናብ በለስ ትጎይላ። ሕራይ። ንስኻ ልትረዳእ። ሕራይ፣ ሕራይ፣ ቢበይ፣ እንዲያሞ ዕድለይ ክፍት፣ እዚኣ ወላ ሓንቲ። ትከለላ። ኖርማል። ድገምሉ። በዓል ካረሳ ደኣ ኸውን፣ እንታይ ደኣ ክገብር እየ ወደይ በለስ? ምስ ሰማዕ በለስ? ኣቦይ ደኣ ተዓሮ። በለስ፣ በለስ፣ ግዜ ደኣ በለስ፣ እናቶም በለስ። ኣይሰርሕን። ቴንሽን ከንታ ኮይኑ ነብስካ። ተሰሪቐ ኣብታ እውን። በለስ ከድካ ኣላ፣ እታ በለስ ካብ ድሕሪት እያ ደላ። እታ ሕራይ። ቅድሚያ ትብለካ ገዲሽ ደላ፣ ኣላ። ከምስ ትብለካ ደላ፣ እሳ ኣምጽኣ ሕራይ። ደም፣ እሳ ንገርያ። ኣረ። ንዓ፣ ንዓ ተመለስ፣ ተመለስ። ኣረ። ነይ ትሓዝለይ፣ ትኽብላ። እቶም ዓርቢ ረቡዕ ክደ። በለኒ እምበር ሶ፣ እቶም በዓል ረቡዕ ዕጣ። ኣታ በሎም እቶም ዓርቢ በለስ ረቡዕ። ዝርከቦ። በለስ ሕራይ፣ ዝርከቦ። ሾጋ። ኖ፣ ኖ፣ ብዛዕባ ከምጻይ። ቀይራት። ኖ፣ ኖ፣ ወዲና እናታት ኣይምጻኒ፣ ከይዳ። ቪቭ፣ እንታይ የጨንቐኒ? እንታይ ኣረ፣ ይላል? ወዲ ክሪኺ፣ ኣረ፣ ኣረዳ ዳይ። ክፍትኒ። ፈትና። በጃ ስቕ በልስ፣ ካብዚኣ፣ ዋ። እብል። እቲ ንኻልእ ክርድኦ ዝግበኒ ኣይተጥፍኣለይ፣ ኣይደል? ካብ መጀመርታ። ደሓን። መጀመርታ። ሕራይ። ኣረ፣ ብዘይ ልብና እኮ ናይ ጸማማት መምሃራን ኮይና ወደር ከይበ። ህዝቢ፣ ጉጅለ፣ ማሕበር፣ ጉጅለ፣ ህዝቢ። ጎልጅ። ጎልጅ ኣታ ህዝቢ በላ፣ ኣታ ህዝቢ ህዝቢ በላ። ጎልጅ ኢልካ፣ ጎልጅ። ህዝቢ። ህዝቢ ጎልጅ ኣብ ሓደ ጉጅለ። ፈልጦ ተኣምራት የብለይ። ህዝቢ፣ ሰብ፣ ሰብ ኣብ ምንታይ ክንርዳእ ካይና? ሰብ ብምንታይ ትርድኦ? ሰብ ጸባ ተበርኩኻስ በዓል በለ፣ እግዚኣብሔር። ሳዳ፣ ኣይፈልጣን ኢና ነይሩ። እወ፣ ይፈልጣኒ ነይሩ። ብውሽጠይ ጉህዮ በዓል በለስ ተበልኩኻስ፣ ዊ፣ በዓል በለስ። ተኾንኩ ኩሎም ክተመልክትለይ ጸኒሕኪ። ሰባት፣ ኩላትና፣ ሰብ ደኣ እሞ ሓደ ሰብ ኣርእየካ ኣብርሃም ኢልካኒ። ንኩላትና ኣርእየካ ተዋሳእቲ ኢልካኒ። ፈልጦ ተኣምራት የብለይን፣ ጽቡቕ ኣለና ነጥብና። እስኺ። ናትኪ ጌጋ ተኸነግረክ ህዝቢ ክብል ከሎ፣ ምንስ ክትብለኒ? ሓደ ትብሎ ጎልጅ ከምዚ ኣለኒ፣ ጌርካ። ጎልጅ እንዲለካ። ዓርቢ ረቡዕ። ዳሕና ኣምላኽ ኣሎ። ሽዑ ኸደ ኸደ ኸ በለስ ዓርቢ ረቡዕ በላስ፣ ቀጽል። ሓቃ እኮ። ዓርቢ ረቡዕ ደለዉ ኣምጻዮ፣ በብሶም። ኣይ፣ እንታይ ናይ ረኺባትን ህዝቢ ዘርጊሖም፣ ጎልጅ ይብለኒ። ክብረትካ ናብታ ንቡር ህይወት ይምለሰና ኣሎ ደሓን። ኦይ፣ ንዕና ይብላ። ቁጽሪ ክልተ። ዋ፣ ኣድገ ካብ ማታ ምጉታታ። ሰደ። ናይ ኣብርሃም ራእዩ ሕጂ። ኦ፣ ሽዱሽተ። ናይ ኣብርሃም ራእዩ። ኪዱ ሳሮን። ሳሮን እሞ ኸዓ ክትረዳእ ኣይትኽእልን። ኧረ፣ ሳሮን ክትርዳእ ብጣዕሚ እያ ተረድእ። ምስላ፣ ምስላ ስለ ዝፈለጥ ንእሽተይ ተረኣቶ ትፈልጥ እዩ። እታ ምስላ ጥራይ ትምጻእ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። መርዓ፣ ሓዳር፣ ቃል ኪዳን፣ ሰብኣይ፣ ሰብኣየይ፣ ጨናዊ ሰብኣይ፣ ጨና ሰብኣይ፣ ምስላ ምሽ ፍልጥ ድያ? ኣራይ ሰብኣይ ኣራይ። እዚኦም የጋጣጥማ እየ ዘለኹ። ሰብኣይ ጨናዊት፣ ሰብኣይ ጨናዊት፣ ሰብኣይ ጨናዊት ኣፍንጫ የብሉን። ተወዲኣ፣ ተወዲኣ። ሰብኣይ ጨናዊት ኣፍንጫ ነው ይብሉ። ኣነ ናይ ብልበይ ነግረኩም ኣለኹ፣ እዛ ምስላ ይፈልጣኒ። ዋ፣ ንሕና ብጣዕሚ ኢና ብዘረዳኹም ኣነ ኣብ ገጽ መረዳእታ እምበር ክብለተ ሰብኣይ ጨናዊት ኣፍንጫ የብሉን ገለ ኣይፈልጦን እየ። ብሓቂ ጨናዊት ኣፍንጫ የብሉን ከመይ ገይራ ኣርያት? ኣይፈልጦን እየ እዚ ምስላ። ሰብኣይ ጨናዊት እስከ ኢኻ ኣምጺኻያ። ሰብኣይ ጨናዊት ምስ ረኸብካያ ሽዑ ናብ ኣሚር ምስ ገበረቶ እያ ተጋጊያ እኮ፣ ናባይ ምስ ገበረቶ ተረዲኣቶ። ንኺድ በላ። ኣነ ድኾን ዘለኹ? ሰብኣይ ጨናዊት። ምረጹ መቑጽር። ቁጽሪ ዲያ ክመርጽ? ሓራይ፣ ክንደይ ደኣ ትነግረኒ ኢኻ ደኣ? ክንደይ ኣለዉ? ብምሉእ ኣለኩም። ሰለስተ፣ ኣርባዕተ፣ ሸውዓተ፣ ሸሞንተ፣ ትሽዓተ፣ 10፣ 11። ሰለስተ ግበራ። ሰለስተ በቃ። በዓል ክልተ ደይ መለስኪ መርከብ 10 ትነጥሪ። ናይታ ዓባይ ሰበይቲ ሕጂ ከወጸ እየ ክመጸኪ ፈሊጣታ ነራ መርከብ ዓዲ ኣብዚ። ኣይዳለ ትስምለና ብደስ በለክ። ሓስ። ሒዘ። ክጅምሬ? ጀምርዎ። ጀምር። እንተ ግዜ ደኣ ሕዝል ክሎ ጆ ና። እስካያ ግዜ ምጆ። ምጻእ። ኣሌክ ሕዝ ግዜ ናት ከተደንግጸካ ኮይና። ከብዲ፣ ጥሜት፣ ማሃብዲ፣ ምዕዳል፣ ደሞስ፣ ጸውዒት እዩ ዝኾን ዘሎ እዚ። እዚ ጥንሲ ድዩ እዚ? መግቢ ምብላዕ፣ ከብዲ ጽጉብ፣ ከብዲ ጥሙይ፣ ጸዊዖም የብልዑኻ። ከብልዖ። ኣትሕዝዮም ምጽጋብ ድያ ምጥናስ? ክትበልዕ ክትብል፣ ንዓ ምጸዊዖም፣ እዋ ምጽዋዕ። ጥንስቲ እዩ እሱ። ከብዲ ምጽጋብ፣ ጽጋብ፣ እዋ ጸዊዖም፣ ጸዊዖም፣ ጸዊዑ፣ ጸዊዑ፣ ጸዊዖም፣ ጸዊዓ፣ ተጸዊዖም። ምጽዋዕ ኣይኮነትን እሺ። እያ። ጸዊዖም፣ እዋ ጸዊዖም፣ ከይጸውዑ፣ እዋ ከይተጸውዑ ዝመጹ ከይጸገቡ ወጹ። እዚኣ ብኣፋ ነጊራ እያ። ምጽዋዕ እሞ ብሎ ጸኒሐኒ። መግቢ ከየምጸት ከምዚኣ ምስ በለት ኖ፣ ኖ፣ ምጽዋዕ ሲ ኢለያ ስለ ዝበልኳ እያ። እወ፣ እሞ ክትብለካ ደይትኽእል። ስድነት። እንታይ ከ ኣትሊስት እዚኣ ከ እዚኣ። መርከበይ። ኖ፣ ኖ። ጥንስ ምጥናስ ዚ ምጽጋብ ምስ በለክሲ ከምዚ ኢልክዮ ምጽጋብ ምዃኑስ ኣረዲእክዮ ካብኡ ተበጊሾ። ከይተጸዋዕ ዝመጸስ ከይጸገበ ወጸ። ንኺድ መጽዓ ኢላ ሽኮርና። ሓደ። ቁጽሪ ባጸዋ። ሓደ። ነደ። ሓደ። ሓደ። መንዲ ዋላ ዝመጽ? ጓል ከይዳ። ጀሚራ። ኣነ። ጓል ከይዳ ጀሚራ ባና ዝብሉ። ሳልሳይ ዙር ከ፧ ሰሚዕኹም ኣሎ። ሕጂ ባኸ እዚኣ ከመይ ጌርክ ትፈልጥያ እሱ፧ ሓረ ሓረ ቀሺ፣ ወዲ ሰብኣይ ሰብኣይ ሓረ። ኣንበሳው። ኣብዚኣ። ሰብኣይ ነው ተረረኻዮ። ሳይ ክደግማ። ሰብኣይ ተረረኻዮ ይነጥር። ሰብኣይ ተቀባጠርካሉ ይነጥር። ሰብኣይ ቅብጥርጥር ተብዛሕካሉ ይነጥር ተቀባጠርካሉ። እታ ምስላ ከም ኣይኮነት ልክዓ ትመጥኒ። ምስላ ግበር ማለት እዩ። ደላ ደላ። ክገብረልካ እያ። ደሞ። ሰብኣይ ተቀባጠርካሉ ይነጥር። ሰብኣይ ቅብጥርጥር ተበዝሖ ቅብጥርጥር ተበዝሖ ይነጥር ይነጥር ሓረ። ኣሃ። ሰብኣይ ቅጥጥር፣ ሰብኣይ ንኽትሕዞ፣ ሰብኣይ ተሓዝካዮ ይነጥር። ቅጥጥር ተበዝሖ ተሓዝካዮ ይነጥር። ከምኣ። በላ፣ ኣነ ጥርጣሬ ሰብኣይ ቅጥጥር ተብዛሕካሉስ ይነጥር። ሰብኣይ ቅጥጥር ተብዛሕካሉ ተሓዝካዮ ይነጥር። ሰብኣይ ንኽትሕዞ ቅጥጥር ተብዛሕካሉ ይነጥር። ማለት ኣማሓይሻ። ሂብኩም ኣሎ። ኧረ፣ ዋ፣ ናይስ። እኮ በጃኻ ዋ፣ ናይስ፣ ዋ፣ ናይስ። ሰብኣይ ዋ። ቅጥጥር ተሓዝካዮ ይነጥር። ሰብኣይ ቅጥጥር ተብዚሕካሉ ጥራሕ መሊኣ እምበር ሰብኣይ ቅጥጥር ተሓዝካዮ ይነጥር እያ። ኢላታ እያ ምስ መርከብ። ኢላታ ምስላ ኮነት እንጌራ ተብላ። ኢላታ እያ። የለኩም። ኣብራ ማይ ካምፀና። ምስላ ኣይኮነት፣ ምኽሪ ዓይነት ኣምሲላ። እዚኣ ምኽሪ እያ። ተበልካዮ፣ ገለ ተባሂሉ እንዲ። ምስላ ከዓ ብቐዳይ ትኽብቲ ካምፅኦ ኢና ተባሂሉ። ስለ ዝመፅኣ ኣብ መንጎ ትገብራና። ጫ ገለ ትሒዝክዮ ከም ዲያሎግ ወፂዎ ኣብርሃም። ከምኣ ኢና ኮይና ንሕና እውን። ክሕርቑ ከዓ እዮም ኢሎም እዮም። እዚኣ ነው ኢና ንዛረብ ንሕና። ብራዋ እየ ከይለክ ኣለኹ። በቃ ወ። ሰብኣይ ቅብጥር እንተሓዝካዮ። ፈሪሐ። ቁልፅታት ወላ፧ እዋ ኣሎ ኣሎ መዓት ዒላ ሽኮር ኣለኩም ኣሕዋተይ። እዋ እሞ ቁፅሪ 10። ወክብድ በለ ደኣ ኣሎ ፍሉጥ እዩ። ኣነ ኧረ ናትና ቀሊል ይኽሉ። ኧረ ይሪኦ ከማን ኣለኹ ኣፉ ምንቅስቃሱን ገሊኡ። ወላ ሓንቲ ደይ ባዕለይ ዝፀሓፍኩት ምስላታት። እንታይ ኢላ፧ ሓደ ክልተ ሰለስተ ጀምር። ሰብ ዘይብሉ ሰብ ሰብ ገጅፍ እዝኑ። ረሲና። ሰብ ዘይብሉ ኣራፊዱ ሞተ። ሰብ ዘይብሉ። ናይ መርከብ ኣይተረዳእኪ፧ ኣሃ ሰብ የለን ኢልካ ይትዛረብ እዝኒ ኣለዎ ገረብ። ተወዲኣ። በስመ ኣብ። እዛ ሰበይቲ እዚኣ ግን ኣብ ድርሰታ ዋላ እኮ ምስላ ብጣዕሚ ብጣዕሚ። ሰሪዐ ስለ ዝኾንኩ ምሳ። ትንፋስ። ዝቕጥፈት ክናዓስ። ድሕሪ ሕጂ ምስላ ፀወታ ተሎ ንሳብ ትፀንሕ። ሓንቲ ሰበይቲ ኣቀባብላ ላይ ምስ መርከብ ሎም እዚኣ ኣላ። ፈይጣታ እምበር ቀዲማ ንሳ ኸዓ። ሃብና ቁፅሪ። ኣነ እንዴ፧ እወ። እሞ 13። ኦይ፣ ኣቢነርስ በል። 12 13፧ 12 እሞ። ሰብ ተበልኮ ፀውዕ ኣንሕና ተበልኮ ኢና። በለስ። እሺ፣ ትሽዓተ ኸ፧ እዚኣ ከምዚኣ ንብሎ ሃይ ትብሎ። ንስኻ ነጊርካ። ሰለስተ ድዩ፧ ኣርባዕተ እዩ። ኣዋልክን ትስኢና ሕጂ። ኣዋልክን ትስኢና ዋን። ከም ኣላ። ዒላ ሽኮር ክብል ከም ሰኣበኸ ባዕላ። ኢላ ጥምትም። ተመን። ልቢ ተመን። ተመን ልቢ። ዓይኒ። ተመን ልቢ፣ ተመን ዓይኒ ብሉ፣ ተመን እግሪ ብሉ። ተመን ልቢ ብሉ። ተመን ልቢ። ልቢ ተመን ድዩ፧ ላዕሊ ኣምላኽ ተመን ልቡ ሪኡ እግሪ ከሊእዎ። ሰብኣይ ኣቲ ሓደ ሓደ ሲ ከምዚ። ፈልጥያ ኢኺ፧ ደጋግማ ደቀነኹ ምስላ ግን ኣይመፀትለይ። ዓቕለይ ፀቢባትኒ ፀኒሓ። መርከበይ እዚኣ ትፈልጥያ ነርኪ፧ ኣነ ይፈልጣ ነይ። ፈልጣ ኮይና ፀኒሓ እምበር ኣነ ዒላ ሽኮር። ወትፈልጣ ኮይና ፀኒሓ። ተመን ልቡ ሪኡ ዓይኒ ከሊእዎ። ኣረዳድኣ ግን ከመይ፧ እሳ እንዲ ከይፍካ እንዳ ኣመኩ። ነቲ ካራክተር ናይ ተመን ኣምፅኤ ዶ፧ ልክዕ ተመን ኢኻ ስኻ ሪእካ። ትባላ ከመይ፧ ተመን፣ ተመን የተልቆስ፣ ኣይ ነው። ኣነ ተመን እየ ኢላቱ። ኣይ ነው፣ ፈልጥ። ተንኮለኛ። ስረት ኣይንብልን። ቁፅሪ ነግረኩም። ተረፍ። ሸውዓተን ሸሞንተን እየን ተሪፈና። ኖ፣ ኖ፣ ኣለዋ። 11 ኸዓ። ኣለዋ፣ ክትመፀና ኢኻ ሓንቲ። ሸውዓተ ሸሞንተ 11። ሓረ። ናይ ሰለስቴና ዋልዳ ተሪፋትና። በዚኦም ስለ ጀመረት ናባና እዩ መወዳእታ። ሓንቲ እስከ ነምፃ ኢና። 11። ቪቨይ ደስ ሸሞንተ በለኩም። ሸውዓተ ኣለዋ። ደስ በለክ ምረፂ። ዋው ኣነ ደይ ዝርድኦ። ኖርማሊ ምረፂ። ቁፅሪ ንምምራፅ። ሸውዓተ። ኧረ ትፍርሑ፧ ዕድል እኮ። ዎ። ዋ። ነጥቢ እንዳዛ ሰበይቲ እዚኣ ሓንቲ ክትሕልፍ ዘይደለ ኮይኑ። ኣቻንሲ፧ ኦኬ። ኦኬ ኢላቶ። ግላ ንኽብረት እሞ ቀሊል እንዲሁ ይኸውን። ይኽበል ኣምላኽ ኣሎ። ሓደ ክልተ ሰለስተ። ጢኑ። ኮሜድያ፧ ጢኑ መቆምያ? ካብ መጀመርያ። ኣረ፣ ካብ መጀመርያ እወ። ጢኑ መቆምያ። እሱ ተኣሰረ ኣሎ ድዩ ዳሞ። በትሪ ሓቂ? ኣረ። ሞባይል ድዩ እዚ? እንታይ? ኦኬ፣ መስቀል። ኣረ፣ መስቀል፣ መስቀል። ኖ፣ ኖ። ኣረ፣ እዋ። እሺ፣ እሺ። ላምፓይና? ጧፍ። እሺ። ካበይ እሞ ክመጽእ? ዋ። ጧፍ፣ ጧፍ ሒዘ ከይደ? ክትምልሳ ኢኻ ኣረ፣ እዚኣስ? እሺ። እዋ። እሺ። ኣረ። ጧፍ የብርህ። ሽም መርሕ ጧፍ የብርህ። ሰብኣይ። ዳምስላ ተቐይራ። ሽምዓ ዲኮር። ዋ! ኣታ ስራሕ ሓቂ እንዲ ክጋገ። ሽም መርሕ። ገዛ ዋንስ ካልእ ሳክት እንደ ሽም መርሕ፣ ሽም መርሕ ጧፍ የብርህ ድብል። ሽምዓ የብርህ። ኣታ ባዕሉ ቀይሮ ሓቂ እንዲ ክጋገ። ታኹን ክንጢኑ መልኪት ክል። ሽም። ሽሙ። ጢኑ ሽም ስለ ከኣ ለሞ። ከቢዳታ። ዋ፣ ኮሜድያን ገለ ክንከይድ ሓሲብና ከይድና ናብ ጢኑ ስታንዳፕ ኮሜዲ ዶ ከይድ? ኣነ ኮሜድያን ኮሜዲ ዶ ከይድ? ከይድ? ሰብኣይ እኮ ግን ክግደፍ ኣይልዎ። ኮሜዲ ዋ፣ ግደፍ ኣይልዎ። ግደፍ ኣይልክኒ። ዋ፣ ዋ፣ ፋብሪካ። መድሃኔ ዓለም ምሕርና። ሒዛ ዘላ ከኣ ትመስል። ዋ፣ ዋ፣ ላይተር ኮሊዐላ እኮ ላይተር። ኣርያቶ ላይተር። እንዳ ከምዚ ገይራ። መጀመርታ፣ እዚ ዳሕራይ፣ መጀመርታ ግን ኢላ ምሽ? ኣይድመቐቶ ነቲ ጥዋፍዚ? ኢልካ እድመ ብራ። ከንበር ጣዕ ቢላ ጣዕላ ትመጽእ። ነዋሕ ቀጣን ኢላቶ፣ ከምዚ ኢላቶ። ዋረር ንግን ደበ። እታ ጥዋፍ የብርህ መወዳእታ ኣምጽኣ ረድያት። ኣባና ድያ? ጎብራ። ኣባና ድያ? ተጥቕሚ እንታይ ሽም ዝሕደር ተኽስታይ ሽም ኣባና ተኽስታይ ድያ? ሽም ግማሽ ድያ? ኖ፣ ኖ፣ ኣቲ ኮይና ኮረ፣ ኩርኔ። ነጥብኻ በልዕና ኢና በልና። ሓራይ፣ ክመርጸልኪ ቁጽሪ፣ ክንደይ ክንደይ ኣለዋ? ጢና ክልተ ቁጽሪ እየን። ሸሞንተን 11። ሸሞንተ እንድያ ትፈቱ ሳሮን። እዋ። ደሓን ባዕሎም ሓሊፎምልኩም ኣለዉ። ተጻዒንኩ፣ ኧረ። ስቕ ኢለ እያ ኣጆኺ፣ ከሳና ብደናይ ድምር ማራ ኣቕሪብኒ። ኤረ ኣሎ ብራዘር። ደሓን፣ ደሓን። እዚኦም፣ ዋ፣ ኣብታ ዓባይ ሰበይቲ እታ እንደንታይ ምርኣይ ድዮም እዚኦም? ኣጆኺ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ቆርበት። ካብዚ ድብላዕ ደኣ እንታይ እዩ? ኣጆኺ። ስጋ። ስጋይ። ስጋ እንተ ወደቐት ሓመድ ሒዛ ትስእ። ኧረ፣ ስጋ። ስጋኹም፣ ስጋና፣ ስግኦም። ሓራይ። እንዳ ስጋ። ስጋ ኣብ ኣዲና ኣለና። ሓራይ፣ ስጋ ሒዘ ኣለኹ እስኪ። ዘመድ ድዩ? ስጋ ሰብ። እሺ። እዚኣ ትበለኩም ንዓኹም። ስጋ ሰብ ዝበልዕ? ከም ርዳእ። ምስለ ኢኻ። ስጋ ሰብ በሊዐ። ስጋ ሰብ ምብላዕ። ስጋ ሰብ። ኖ፣ ቫምፓየር እንዴ? ስጋ ሰብ ምብላዕ መሪር እዩ። ስጋ ሰብ መሪር። ስጋ ሰብ ዕረ። ስጋ ሰብ ምብላዕ። ምብላዕ ኣለዋ ድዩ የብላን? ስጋ ሰብ እንተበሊዐ? እፎይ፣ እዛ ምስላ ኣይፈልጣን እየ። ስጋ ሰብ እንተበሊዐ? ስጋ ሰብ፣ ስጋ ሰብ እንተበላዕኻስ? ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ መሪር እዩ። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ ዕረ እዩ። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ፣ እዋይ፣ እዛ ምስላ። ተብርሃሉ ቁርብትለይ። ኢልካ ኣለኻ እንዲኻ፣ ኖ፣ ኖ፣ ኢልካ ኣለኻ፣ መብርሃ ገለ ጠጠው ኢላትካ ኣላ። ሕጂ ዝቕጽል ስለ ዘሎ ትቕጽል ተረዲኣ። ስጋ ሰብ ዝቕጽል እንተበላዕኻ። ከም ዘለዎ ተረዲእካኒ፣ ክድምድሞስ ኣይደለኹን። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ። በሎ። መሪር። ቅጽል እያ። ና። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ መሪር። መቲርካ። እዚኣ መፈላለይት እንድያ እዚኣ። ፈርኔሎ፣ ምብሳል፣ ምብሳል፣ ምጥጣቕ፣ ምፍላሕ፣ ምምታር፣ ምስኽታት፣ ምንብድባድ፣ ምንዳድ፣ ምቅጻል፣ ምብሳል። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻ መሪር፣ እንተሰራሕኻዮ ተሪር። እዛ ግጥሚ ክንጥቀመላ ኢና። ስጋ እንታይ ይኸውን? መጀመርታ እኮ ይጥበስ እዩ። ብራቮ፣ ኣምፂኻ። ኖ ኖ፣ እታ ዘርኣየቶ እምበር ምሳል ገይሩ። ስጋ ሰብ እንተበላዕኻዮ ይመርር፣ እንተጠበስካዮ ይሓርር። ዒላ ሽኮር ወፂኦምልኩም ኣለዉ። ኪድ እስከ መርከብ ኣምላኽ ኣሎ። ክልተ ነጥቢ ኣለና። ታንክ ዩ። ኣቢነር ከሞ ርዳእክ ዶ ኢሉ ኣሎ። ኧረ ካልእ ርዳእ ኣነ ፈሊጠ ከጽቅጥ ተዘይደልየ ናታ መልሲ ክንሪኣ እታ ናይ ሓንትሽ ከብለላ ተዘይደልየ ንጓልካ እንታይ ክልተ ሰለስተ ጀምር ጀምር። ሕጂ ሓዘኒ። ኧረ ዘረባ ግደፍ ግደፍ። ሎሚ እምነ ዝደርበየ ገለድንያ መጻኢ ንዓመታ ዝጽለል ሎሚ እምኒ ድርቢ ሓንቲ ወጻኩም ሕጂ ዕረ ዕረ ንዓመታ ዝጽለል ሕጂ ሎሚ ሎሚ ንዓመታ ዝጽለል እሞ ብልእቲ እንድያ እዚኣ ኢልና እንዲና ንዓመታት ዝፅለል ሎም ዓመት ሎም ግዜ፣ ሎም እዋን፣ እዋን እዋን ኣይኮነትን፣ ግዜ እዋን ኣይኮነትን። ናበይ ከተቃጭላ? ንዓመታት ፅለል፣ ንዓመታት ፅለልሲ ኣብዚ እዋን እምኒ ድርቢ፣ ኣብዚ ሕጂ እምኒ ድርቢ፣ ኣብዚ ግዜ እምኒ ድርቢ፣ ኣብዚ ሰዓት ግዜ ይዕብዮ ይዕብዮ እዎ ይዕብዮ እስከ ሎሚ ኣብዚ እስከ ምሻ ኣለኻ እዎ ግዜ እዋን ገይልካ ኣለኻ ወደ ዓበይ ክኸይድ ከሎ እንታይ ይባሃል? ዓለም ግዜ ናይ ግዜስ ዓመት ልዕሊ ዓመት ሽዑ እንታይ ይባሃል? ዓመታት። 50 ዓመት እንታይ እዩ ተባሂሉ ዝፅዋዕ እሱ? ዘመን ብራቮ ዘመን። እስከ በላ። እንታይ ክልክል ነርኪ ፈንቲ ኣበላ ደሓን ሓዘልና እንዲ ኣጆኻ ንዓመታ ንዓመታ ዝፅለል ሎም ዘበን እምኒ ድርቢ። ስቕ እንደበሊ። ተዋሂብኩም ኢኹም ፀኒሖም፣ ክሕግዘኩም ፀኒሖም። ኤቲኤም ደይተርእኒ ዘመን ባንክ። ዋይ ኣቢሲንያ ገና ክብለኒ ታፅት ክትከይድ እሱ እኮ እንታይ ሎም ዘበን ሎሚ ጥራይ ተጋጊ ተሓሳብ እሱ ዘሕመቆለኒ ድዩ ዘሕመቆለኒ ድዩ እሂ ንዓና ክትኸያ ኣለኽና ተራ ናብ ኣቢነር ኣይትሕመቕና ንኸብ ኣሚርኒካ ደስ ኢሉ እንድዩ ኣፍንጫኹም ክሰብረኩም እየ ተመፅና ንጃና ኣነ እንኳዕ ከ ዓመ እምኒ ዝደርበ ኮይሎም ዘሎ ኦሬዲ ተፀሊሉ እዩ ወዲ። ዘበና ንፅበያ ዘለና። ሕራይ ባር ክቡራት ተዓዘብትና፣ እዚ ኣብ ሲዮማ ኢንተርቴንመንት ብምክንያት ሓድሽ ዓመትን በዓል ልደትን ዝካየድ ዘሎ ሾው ገና ቀፃሊ እዩ ዘሎ። ከምቲ ኣቐዲምና ዝሓበርናኩም ኣብ ፀወታ እዚ 10,000 ሳብስክራይብ ኣብ ሾው እንድሕር መፅዩ ነዞም ተፃወቲ ሽዱሽተ ሽዱሽተ ኣባጊዕ ንበዓል ልደት መሕለፊ ክወሃቡ ምዃኑ በዓል ቻነል መብፅዓ ኣትዩ ኣሎ። ሽዱሽተ ናዲ? ድዒ ሸሽዱሽተ ድዩ ታይፈይ ደሓን ኣባጊዕ ስኸምፃልኩም። ኣነ በጊዕ ኣይደልኒ ምስ ዕየ ታሕሸኒ ባዕለይ ከዕብያ እየ። ኣይኮነን እንተዘይህብና ጠዓም ኢና ንርገ ነዛ ፀናሕነት ደሓን ጢኑኻ በይንኻ ትኸውን ንሕና ደቂ ገዛ ስለ ዝኾንና ሓንቲ በጊዕ ክንወስድ ኢና ሓንቲ ንዓኻ ንበካ። ኖ ኣነ ጣዕዋ ይደሊ ኣብ ናትኩም በጊዕ ገለ ሸሽዱሽተ እኮ እዩ ናተይ ጣዕዋ ሓሙሽተ ክበቂ ኣነ ክንከታተላ ኢና ግዛ ቻነል ብግቡእ ማለት እዩ። ዋ ካብ ፅባሕ ኣነ ጀሚረ ስክሪንሻት። ተሓጋጊዝኩም ነይትሙና ኣነ ሒዘዮም ክወፍር ተን ኣባጊዕ። ወይ ናይ ኩላኹም ኣክብዎ ሽዑ ኣብቲ ፋሲካ ትሸጥዎ ናብቲ በዓል ልደት መሸጣ ተብርብስ ኣይሸረፈን እናበልካ ኣብኡ እናገጠርካ ኣቃቂ ክንውዕል። ሕራይ እምበር ክቡራት ተዓዘብትና ከምዚ ኢልና ብዘመናውን ባህላውን ክዳን ማዕሪግና ክንውዕል ዝገበረትና ሓፍትና ሳባ ሃይለ መለኮት እያ። ሳባ ሃይለ መለኮት ናይ ወትሮ ዓሚልና ወይ ከዓ ኩን ሸባ ኢልና ብንፈልጣ እዩ። ንዝደለኹም ዓይነት ናብቲ ዘለኹሞ ክንሰዶ ንኽእል ኢና። ኣብዚ ውሽጢ ኣዲስ ኣበባ ከዓ መርዓ፣ ሕፀ፣ ጥምቀት ወይ ከዓ ከምዚ ዓይነት ክዳውንቲ ምስ ትደልዩ ምርጫኹም ሳባ ሃይለ መለኮት ወይ ከዓ ኩን ሸባ ይኹን። ኣድረስ ናይ ሳባ ኣበይ ንረኸቦ ንትብሉ ሰባት ኣብ መወዳእታ ናምበር ቴሌፎን ገዲፍናልኩም ኣለና። ጭር ኣብሉልና ከነእንግደኩም ኢና። ከምዚ ኢልና ነዚ ፕሮግራም ብዲኮር ኣማዕሪጋትና ዝወዓለት ናይ ወትሮ ዓሚልና ሻል ዲኮር እያ። ኣብ ኣዲስ ኣበባ መፂኹም ንመርዓ፣ ንሕፀ፣ ንጥምቀት ኮታስ በዛ ዓይነት ክላስን ንካልእ ንመርዓን ገለን ዝኸውን ክላስ ምስ ትደልዩ ፍልይ ዝበለ ዲኮር ኣዳልያትልኩም ኣላ። ሕጂ እውን ምርጫኹም ኣዲስ ኣበባ መፂኹም ውራያት ምስ ትገብሩ ምርጫኹም ሻል ዲኮር ይኹን። ሕራይ ማር ናብ ዝቕፅል ፀወታ ክብለኩም እየ። ዝትከታተልዎ ዘለኹም ሲዮማይ ኢንተርቴይመንት እዩ። ሳብስክራይብ ከይትርስዑ። ሲዮማይ ኢንተርቴይመንት እዩ። ካብ ሓደ ኣስተውዕል ተዳሎ ምፅሓፍ ተመንጢልካ ኢኻ ናይ ምፅሓፍ ክሳካ መንጢላትኒ። ላህና ተመንጢልና። ካብ 1 ክሳብ 100 ኣብ ዘለዉ ቁፅርታት ቁፅሪ 2 ክንደይ ግዜ ይደጋገም? ክንደይ ኣላትኩም መስለካ እዚኣ ሓደ ደቂ ደይ ትመልእ ኣላትኩም ሽዑ። ካብ ክንደይ? ማለት ፅንሒ ተረዳትና። ኖ ኖ ፅናሕ ፅናሕ። ካብ 1 ክሳብ 100 ዘለዉ ቁፅርታት ቁፅሪ 2 ክንደይ ግዜ ይደጋገም? A 10 ግዜ፣ B 20 ግዜ፣ C 25 ግዜ፣ D 15 ግዜ። ሓንቲ ደቂቃ ድላትኩም። A 10 ግዜ፣ B 20 ግዜ፣ C 25፣ D 15። ሓንሳብ ኣብቲ ምርጫ ኣይሰማዕናዮን። A 10፣ B 20፣ C 25፣ D 15። ሓንቲ ደቂቃ ኣኺላ ንገረኒ። ሓንቲ ግዜ ሓንቲ። A 10፣ B 20፣ C 25፣ D 15። ገለ ጥራሕ ኣምላኽ ኣሎ ማለት እየ። ካብ 1 ክሳብ 100። ካብ 1 ስጋብ 100። እወ፣ ክንደይ ግዜ ቁፅሪ 2 ንገረና እስኪ። ይደጋገም? ቾይስ። A 10፣ B 20፣ C 25፣ D 15። ንኸይድ ባ ኣኺላ ኮታ ግዜ። ዋ፣ ብዕድል እኮ ኢና ማሓቢልና። ሓደ፣ መኸቃጨለ ኣለዎ እኮስ። ሓደ፣ ፒሮ ክምንጥለ። A እንታይ ኣለላ? ንገረና እሞ። ክምንጥለ ፒሮ ናብቲ ኮን። A 10፣ B 20፣ C 25፣ D 15። 10 ክፈቅደ ፒሮ ክምንጥለ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ፣ ኣርባዕተ፣ ሓሙሽተ፣ ሽዱሽተ፣ ሸውዓተ፣ ሸሞንተ፣ ትሽዓተ። ስቐላ ፒሮ። ሰቒላ። ስቐል እያ ፒሮ። ሰቒላ። መን ይጀምራ እዛ ፀወታ? ጀምሮ እሱ። ክፈት። 20። B፣ D ዶ ኾን ደሎ እቲ ፊደል ኣይፅሕፍልና እሞ። ተናድና ሽዑ? ካልእ ተጋግየ ፅሕፍ። A 10። 10 ሳይኮን? B 20። B 20። 10 ብኸመይ ኢልኩም? ዴፊኒሽን የብልና ጆ። 10 ካብ 1 ክሳብ 10 ሓደ ኖ፣ ኣሎ። ዴፊኒሽን ካብኡ ተገርኩም ግን ክልተ ነጥቢ ኣሎ። ምሽኩምና? ካብ 1? ካብ 1 ክሳብ 10 ኣነ ከመይ ተረዲእኩም ዶ ከረድአኩም? 12 ከዓ ኣሎ። ሓንሳብ ቁፅሪ 2 በዓሉ ኣሎ። ኣብ 22 12 ኣሎ። 20 ኣሎ። 22 ኣሎ። 32 ኣሎ። 42። 26። ኣቢኒ እኮ 10 ኢሉ ኣቢኒ። በዚ ሊብያን ኣብያትን እንዲያ ደላ። 15። ፋረዲና። 20፣ 20 እዩ። 15። 25 ኣነ ከዓ ከይደ። 20። 20። 20። እንታይ ምስቱ ትገብሮ? ኣብቶም ኣብ 20፣ 21 10 ኣለዉ። ኣብቲ ኸዓ 10 ኣሎ። ኖ፣ ኖ። በጀካ 22 ክልተ ኣላ። ኣብ 22 ጥራሕ እያ ክልተ ደላ። ክልተ ደላ። 20 በዓል 23፣ 24፣ 25። 21፣ 22፣ 10 ሶም። 23 ክልተ ገለ ክልተ ክልተ። 21 ሓንቲ፣ 22። እወ፣ ክልተ፣ 10 ውለካ። ምንታይ ላ ጠፊኡኹም ማለት ድዩ? 25 ብእውነቱ 25? ኣብኡ ጥራይ እኮ። እንድሕር ኣብቲ 10 ጥራይ ኣሎ፣ ዝዓርከይ። ስለዚ ኣብቲ 15 ኣሎ? 15 ኣሎ፣ እወ። 20 ይሓሰብ ኮነ እንደ ፀኒሐ? እወ። ኩለን ግን 15 ከይድን ፀኒሐ። ብርእሰይስ ቆፅር፣ ቆፅር፣ 22? እታ 22 ረሲማ፣ ወላ ኣነ እታ ሃፂ እወ፣ ፀኒሐ። እታ ካብ 20 ስጋብ 30 ዘለዋ ሳይፈቐድኮን። B 20 ከክልተ ነጥቢ ወሲዶም ኣለዉ፣ ጋንታ ቃዛን ጋንታ ዕዳጋ ሓሙስን። እወ። ዕዳጋ ሓሙስ ኣጆኹም ዞም ኣሕዋተይ። ካብዞም ዝስዕቡ ሓደ ናይ ስነ ግጥሚ ቋንቋ ኣይኮነን። ካብዞም ዝስዕቡ ሓደ ናይ ስነ ግጥሚ ቋንቋ ኣይኮነን። A ናዕታ፣ B ረምታ፣ D ድርብ፣ D ነግሒ። ኣጆኺ ነብሰይ። ኣታ እዛ ደርፊ ተባኣ ከምዛ ናትካ ኮይናትኒ እኮ ንዓይ ካብ ዝኣኽል። ኣነ እየ ከኣ ኮት ሒዘካ ዓንቶይ። A ናዕታ፣ B ረምታ፣ C ድርብ፣ D ነግሒ። ወዲና፣ ወዲና። ክፈት እሱ። ክፈት እየ። ፒሮኻ ስቐል ብላዘ። ሰቒለ። እንታይ ኢልኩም? ድርብ። ድርብ። C ድርብ። C C ድርብ። ድርብ። C C ድርብ። ድርብ። ሓደ ነጥቢ ወሲዶም ኣለዉ። ሙሉእ ክልተ ወሲድኩም ፀኒሕኩም ተገደፍኩምና ሕጂ እንታይ ትኾኑ? እንታይ ኣምሲልና? ደይንድረበካ ኸ? ኣምሲልና ዘይንድረበካ ኸ? ድርብ ከ ደይንድረበካ። ኣስተውዕል ተቐዳዳማይ። ካብ ሃገረ ኢትዮጵያ ወፃኢ ኣብ ትሕቲ ኤውሮጳዊ ግዝኣት ዘይኣተወት ወይ ዘይተገዝአት ሃገር ጥቐስ። ብጀካ ኢትዮጵያ። A ኬንያ፣ B ላይበርያ፣ C ታንዛንያ፣ D ሞሮኮ። እወ ወይ ኖ ኢኻ ትብለኒ? ሰባብ እየ። ሰባብ እየ ኣነ። ኩሎም መልሲ እዮም፣ ገለ ዝበሃል የለን ጢኑ። እወ የለን። ተሎ ደኣ ምርጫ ክበካ። ኣራይ። A ኬንያ፣ B ላይበርያ፣ C ታንዛንያ፣ D ሞሮኮ። ካድዩ፣ እሺ። ኣጆኽን ሳሮን፣ ትኹን ክዳ ግጥሚ ትፅሕፉ ዘለኹም መሲልኩም። ሓንቲ እያ እኮ እታ መልሲ። ንሕና ተላዚብና ኢና ንዛረብ። ንሕና ከተቓቲልና? ቪቪያን፣ ኣባኸይ በፃሕኩም፣ ተወዲኺ? ንዐ ድማ ስየ ዘለኹም። ክፈት እስኺ። ኣነ እዛ ክፈት? እወ። B ላይበርያ። B ላይበርያ። ተጋጊኺ። B ላይበርያ። ባርበርያ ግን ጌራ ተለላ። B ላይበርያ። B ላይበርያ። ተጋጊኹም። ታንዛንያ እያ ነይራ። ኣልዕል ኣቢሊ ላይበርያ እዩ። ምሉእ ሓደ ነጥቢ ላይበርያ። ተጋግድ ኣድርጊ ምሳሌ ኢትዮጵያ እንደ ተገዛ ኪድ። ኣብ እንቃቆሖ ዘይርከብ ዓይነት ቪታሚን ጥቀስ። A ቪታሚን A፣ B ቪታሚን B፣ C ቪታሚን C፣ D ቪታሚን D። A B D A B C D ከም ዘላታ እያ። እንታይ ድያ ትሓቶ ወጢኒ፧ ኣብ እንቃቆሖ ዘይርከብ ቪታሚን። ዘይርከብ ቪታሚን። ቪታሚን ኣውፅእ። A ቪታሚን A፣ B ቪታሚን B፣ C ቫይታሚን C፣ D ቫይታሚን D። ኩሎም መልሲ ይኮኑ ወይ የለን። እዮም ገለ የብላን። የብላን። መልሲ ክስእን ከለኻ እኮ ኢኻ ከምኡ ኢልካ ትሓትት። ቀዲምካስ መልሲ ስለ ዘይብላ ስለ ዝዋቅዐ ማለት እዩ። እምበር ዝብላ ተኣኪቦም ስለ ዘለዉ እምበር። ኣብ እንቃቆሖ ዘይርከብ ዓይነት ቪታሚን ጥቀስ። A ቪታሚን A፣ B ቪታሚን B፣ C ቪታሚን C፣ D ቪታሚን D። ወዲኹም ፅሒፍኩም ዶ፧ ኣይፀሓፍና ንሓንሳብ ንሓስብ ኣለና። ሕራይ ንሓስብ ኣለና። ሕጂ ደሞ እንቃቆሖ ትምርምርዎ ኮንኩም፧ ከም ቁርሲ እኮ እዩ ዝበልዖ ዋ ኮይኑ። እዚ ቪታሚን እዚ ኣብ እንቃቆሖ ተኣትዩ ነገር ከምፅእ እዩ። ብሓቂ። ኣይጥቀመሉን እየ ድሕሪ ሕጂ። ችድ። ብጣዕሚ እንደ ጥቀመሉ ዘለኹ ለንቅነ። ቪታሚንካ ክባላሸ ባዕሉ። ዋ ኣብ እንቃቆሖ ተኣትዩ ካልእ ምብላዕ ክጎድፈ እየ። መወዳእታ 10 ክፈቕደልኩም። ሕራይ ዋ ኣብኡ ንበፅሕ ኢና። ስቕ ኢልና ክንምልሳ ኢና በቃ ቀጥታ ኣበያ ዝበልካ። ኣይትፈልጥዋን ኢኹም። ናበይ ናበይ ሓሲብካ እንታይ እናተባሂልና ኣይኮነ ኧረ። ጃማ እንዲያም ኣርእዩ ክፈቱ። ንሕና ኣይኮና ንሶም። ንሶም እዮም ግን ፒሮ ክሰቕለኩም ሪኢኹም ከይፅሕፉ ስለ ዘለኹም። ሰቒልና። ፅሒፍኩማ ዶ፧ ፒሮ ሰቐሉ። ኧረ። ክፈት። C ቪታሚን C። C ቪታሚን C። D ቪታሚን D። D ቪታሚን D። DVD እያ ፅሒፋ ተባለ እያ። ቪታሚን C። A C ቪታሚን C። ከክልተ ነጥቢ ቃዛን። ቢቢተይ። ቪታሚን C። ከይትሰምዐ ነበርክ ንዑስ። ኣይሰምዖን ከጋጊ። ኣብዚ ኾንካ ሰሚዕካ። ከጋጊኹም ኢሎም እኮ እዮም መልሲ የለን ገለ ዝበልኹም። ኣብ ፍሩታ ገለ እዩ ዘሎ ቪታሚን C መብዛሕትኡ። ናይ ፍሩታ። ኣቢ ንሃርመኩም ኣለና ኣብዚኣ። ኣርባዕተ። ገጢመክ እንዲያ ነዳ። እንታይ፧ ፅቡቅ ዓይነት መጋገይ እንዲያ ተጠቂመ። ፅሒፍና እንዲና ሞ ነርና ሳ ክትዛረብ። ብቕዓት የእምሮ ወይ ናይ ምስትውዓል ደረጃ ወዲ ሰብ ብምንታይ ይዕቀን፧ A IQ፣ B MQ፣ C BQ፣ D TW። ቴራባይት ካበል ቴራባይት ገለ። ከይፈልጠን ኢለ እኮ እየ። ክፍኣት ግብሪ ማዕረ ክንድዚ ደረጃ ክበፅሕ ዝብል ሓሳብ ግን ኣይነበረን። ተን ቾይስ ተን ቾይስ። A IQ፣ B MQ፣ C BQ፣ D TW። MW። TW። MW እያ። እንታይ ዶ ኮይነ፧ ፒሮ ሰቐል። ኣኽለካ ባብሪ። ኣብ ርእሲ ስጋ ትፅሕፍ ኣለኻ። ክፈት ጋንታ ሰባ ዓባ ክብረተይ እቲ IQ ድመለስ ሰብ ኮይሱ ኣንኸውን። ክፈቱ ባ ብፀይት ማርያም። ንሕና ዲና ዋ። TQ ኢላ ፅሒፋ። ግምፅለኪ እየ ባይዘወይ ሞተዳ። ድርብ እያ። ዘይኮነት እንዳ። ብቡንኪው እዩ ደዕቀን ናይ እምሮ ደቂ ሰባት ቡን ሰቲኻ ናይ A IQ እንዲያሞ። A IQ። A IQ። BQ ፅቡቅ እምበር BQ ፅሑፍ። ሰለስቲኦም መሊሶም ኣለዉ። ንኺድ። ምግዳፍ ኣብዮምና። ፍላስፋ ሰቅራጦስ ናይ ኣየነይቲ ሃገር ዜጋ እዩ፧ A ቱርኪ። ፍላስፋ ሰቅራጦስ ናይ ኣየነይቲ ሃገር ዜጋ እዩ፧ ወዲ ኣየነይቲ ሃገር እዩ፧ A ቱርኪ፣ B እስራኤል፣ C ግሪክ፣ D ግብፂ። ምርጫ ድገመልና። A ቱርኪ፣ B እስራኤል፣ C ግሪክ፣ D ከዓ ግብፂ። ኢጅፕት ዶ፧ እስካ ቾይስ ሓንቲ ግዜ። A ቱርኪ፣ B እስራኤል፣ C ግሪክ፣ D ግብፂ። ኦኬ፣ ኣይ ኣበይ ምኮ ዝተውዕል ሰብ። ቸምስ ምፍታን ፅቡቅ እንዲ። በቃ ንፈትና እምበር። ሰቂልኩም ዲኹም፧ ሰቂልና ንሕና ቀደም። ሰቂልኩም እንዲያሞ ፈትወ ናባኹም እየ። ኣወና። እስራኤል። B እስራኤል። C ግሪክ። C ግሪክ። C ግሪክ። ከክልተ ነጥቢ ሃቦ። ኣነ ወላ እዚኣ ሓሲበ መጀመርያ ኣጠራጢርኒ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ምሳኻ ነይረ። ደሓን ኖርማል። ዋይ ተመስገን። ንዓም ብሕጂ ሓዞም ሸለል ኢልና። እዋ ሕጂ ምሳኹም ኢና ንማቕላ ኣብዚኣ። ሰዓት ግበሩ። እንታይ ዳ ኾንኪ፧ ሓንቲ እኮ ምስ መሽም እየ ምስ ኣቢነ። እሞ ብዛዕባና እንዲ ክዛረብ። ይሓርቕ ኣሎ ማራ። ኖ ኖ ፅቡቅ ኣይኮነ ኣብ ነር ይሓረቕኒ ተኮይነ ኢሉ። ኣብ ካልእ ነጥቢ ክወስድ። ክልተ ሽጣራ ብዘን ትበሃል ደይጠቕማ ነዚኣ እንዳሕረቕስ። ኧረ ጫማ ክመፀኒ ንዓይ ፀሎት ግበሩለይ በጃኹም ካብ ደግረይ ሰሓቦይተ ዋው ኧረ ንሕና ከብድና ሰሓን ሞት ኣለና። ቀፅል ወደይ። እንተኹም ዶ ሰራኒ ዋው። ኣብ ሃገረ ሂንዲ ከም መግለጺ ቅድስና ዝጥመት እንስሳ ጥቐስ። A ብዕራይ፣ B ላም፣ C በጊዕ፣ D ማይ ደርሆ። ድገማ። ኣብ ሃገረ ሂንዲ ከም መግለጺ ቅድስና ዝጥመት እንስሳ ጥቐስ። A ብዕራይ፣ B ላም፣ C በጊዕ፣ D ማይ ደርሆ። እወ፣ የጠራጥሩኻ እንዲዮም። እመነኒ። Are you sure? የስ። ክውስኽ። ኣብርሽ። ኧረ ነዊሕ ትፅሕፍ ኣለኻ ኣብርሽ። መነን ስቕ በል፣ ዕድላ፣ ዕድላ። ኣምላኽ ኣለዋ። ድገመልና እስኪ። A ብዕራይ፣ B ላም፣ C በጊዕ፣ D ማይ ይርኢ ደርሆ። ኣለኹ። ፒሮ ስቕ ኢልካ ናባኻ ድያ ናባኻ? ንሕና ከፊትና ምሽ? ክፈት። ናባኻ ናብኡ ሃዎ። እስራኤል ንሕና ኢና ከፊትና ቅድም። ኦኬ፣ ሕራይ። B ላም። A ብዕራይ። B ላም። B ላም። ክልተ ነጥቢ። ጋንታ ዕዳጋ ሓሙስን ቃዛን ከክልተ ነጥቢ ተዓዊቶም ኣለዉ። B ላም። ስቕ ኢልካ ዲኻ ናይ ህንዲ ሙቪ ትርኢ? ዋው ግብ ከብለክ እየ እዚ ተንጥር እንደለኹ ክነግሮም እየ። ውድብ ሕቡራት ሃገራት ተባሂሉ ኣብ ዝፅዋዕ ዓለም ለኻዊ ትካል ክንደይ ኣባላት ሃገራት ኣለዋ? እሺ። ውድብ ሕቡራት ሃገራት ተባሂለን ኣብ ዝፅዋዕ ዓለም ለኻዊ ትካል ክንደይ ኣባላት ሃገራት ኣለዋ? ሃገራት A 163 ሃገራት ኣለዋ። B 183 ሃገራት ኣለዋ። C 93 ሃገራት ኣለዋ። D 193 ሃገራት ኣለዋ። ቾይስ ደጋመልና። A 163፣ B 183፣ C 93፣ D 193። ኣብ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ተባሂለን ኣብ ዝፅዋዕ ዓለም ለኻዊ ትካል ክንደይ ኣባላት ሃገራት ኣለዋ? ሕራይ። እታ ድገመልና እቲ መልሲ። ኣለዎ ኤይ። ገዲፍካ ክንድዚ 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 ጥራሕ። A 163፣ B 183፣ C 93፣ D 193። ኣነስ ሓሳብ ሒዘ። ሰቒልኩም ቪቪያን? ሓንሳእ ናይ መጨረሽታ። ኣቢነር ሰቒልካ? ግበር ግበር በታ እስኻ ተረጋገፅካላ ግበር። ተመፀት መከራስ ብኣኻ ክመፅእ ፅቡቕ። እሞ ድምፂ ባ። ሓደ። ዕድልና ባ እንታይ እዩ ክንድዚ? ክልተ። ኣርባዕተ ወሲድና እዚኣ በይንና። ኣይ ክንደየናይ? ሰቒልኩም ዲኹም? ኣቢነር ንዓኻ ስና። ትበለና። ቢ ናባኻ ኢና። ሓደ ዓይነት ኢና ፅሒፍና ኣለና ምሳኹም። ኣብ ትስእል ዲኻ ዘለኻ? እተን ሃገራት። እተን ሃገራት። ወይ ምሕሳብ ወይ ምፅሓፍ እያ እዚኣ። ክፈት። D። D 193 ሃገራት። C 93። C 93 ሃገራት። B 183 ሃገራት። ብኣኹም ክጅምር። ሃገራት ሙሉእ 93 ጥራይ ኣትትሉ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ተባሂሉ። እግዚኣብሔር ኣሎ ኢልና። ስምዐኒ ኢለኒ ሰሚዐ። ፈቲና። እንታይ ሓሲብክ ነርክ ስኻ? ኣንድ ኣብ 193። ሓሲብክ ነርክ። ክንደይ ፅሒፍካ ስኻ? 183። ብምንታይ ዳ ሽርኩምካ? ሽሬን ናይ ኤርትራስ መበል 181 እንድያ ገለ ኮይና ኣትያ ነይራ ውድብ ሕቡራት ሃገራት። ከምዚ ከዓ ነርካ እኮ። ተጋጊ መበል 180። ትፈልጦም ዲኻ ስኻ? ሓሲበ ስለ ዝነበረ። ንዓይ ሓሲቡ እኮ ብውሳኔኻ ግበራ ክብሎ ፀኒሑ ሽዑ ሃንደበት D ምስ ፀሓፈስ ስታክ ገይረ ክዛረብ። ስለምንታይ D ኢልካ ካብ C ነጢርካ? እሞ ዕድልና። ድሓነይ ድሓነይ። ኣይምኾነሉን እዚኤን። ብዙሓት ስለ ዝኾነ። ብዙሓት ስለ ዝኾነ። ሃበና ኣርባዕቴና። ኣርባዕተ ነጥቢ። D 193 ወሲድኩም ተመስገን። 183 ከይድ በቃ ቢ ሰንቢደ በቃ ጎበዝ። ኧረ ጎበዝ ኢኻ እስኻ ባይዘወይ። እዚ ገምጋሚ። ኖ ኖ ኣብዘን ብዙሓት ምዃነን ኣብዚኣ ወዲአ ፀኒሐ ኣብዘን ብዙሓት ምዃነን ዝክራ ጀሚረ ግን ይውስኽ ጎዲ ስለ ዝኾነ። ኣማሊስካ ዶ? ሚዛን ኣካላትና ዝሕሉ ክፋል ሓንጎል እንታይ ተባሂሉ ይፅዋዕ? ሚዛን ናይ ኣካላትና ዝሕሉ ክፋል ናይ ሓንጎል እንታይ ተባሂሉ ይፅዋዕ? A ግንባር፣ B መንበስበስታ፣ C ሰረብለም፣ D ሓንጎል ባዕሉ። እስከ ድገመልና ቾይስ። A ግንባር፣ B መንበስበስታ፣ C ሰረብለም፣ D ሓንጎል ባዕሉ። ድገመለይ ተን ቾይስ በጃ። A ግንባር። ተሓቶ ጀምር ጢኑ። ሚዛን ኣካላት ዝሕሉ ክፋል ናይ ሓንጎልና፣ ሚዛን ናይ ኣካላትና ዝሕልዎ ክፋል ናይ ሓንጎልና እንታይ ተባሂሉ ይፅዋዕ? ኣብ ሓንጎለይ ፀኒሓ እያ። A ግንባር፣ B መንበስበስታ፣ C ሰረብለም፣ D ሓንጎል ባዕሉ። ዋ ሸታሕታሕ ከይትህልዋ እዛ ጉዳይ ደኣ እምበር ክወስና። ኣነ ይብል። በቃ በዚኣ ፒሮ ሰቒሎም ኣለዉ፣ ናትኩም ተሪፋ ኣላ። ብእውነት በል። እተን ክሳብ A ግንባር፣ B መንበስበስታ፣ C ሰለብረም። ሰለብለም፣ D ሓንጎል በዓሉ። ሸምዲ ድወና እንዳ። ኣብ ካልእ። ሓደ ሽምዚ ሓደ ፅሒፍ ዘሎ ሓደ ሽምዲ ሓደ ፅሕፍ። ታዲያስ? ኣብርሽ ትፅሕፍ ኣለኻ ኩላ። ፅሒፈ። ፅሒፍካያ ግን ኩላ። ክፈት ቪቪያን ኣሚር። C ሰለብረም። C ሰለብረም። እንታይ እያ ነይራ? ሓንጎል። D ሓንጎል ናትካ። C ሰራብለ። ከክልተ ነጥቢ ወሲዶም ኣለዉ። C ሰረብለም። 100 ፐርሰንት ፅሩይ ኣልማዝ ወይ ከዓ ዳይመንድ ዝፈጥሮ ናይ ብርሃን ነፀብራቕ እንታይ ዓይነት ሕብሪ ይውንን? 100 ፐርሰንት ፅሩይ ኣልማዝ ወይ ከዓ ዳይመንድ ዝፈጥሮ ናይ ብርሃን ነፀብራቕ ኣበይ ኢልና እንታይ እምበር ዓይነት ክንምለስ ኢና ሕብሪ ንሓ። ይውንን? A ሃሳስ ሰማያዊ፣ B ብጫን ቀይሕን ሕውስዋስ፣ C ደሚቕ ሰማያዊ፣ D ሕብሪ የብሉን። ድጋማ። A ሃሳስ ሰማያዊ፣ B ብጫን ቀይሕን ሕውስዋስ፣ C ደሚቕ ሰማያዊ፣ D ሕብሪ የብሉን። ምናልባት ሸላሕታ ከይንብል። ማይ ማይ ወስኒ ሕብሪ እያ። ናይ እስትራእኮ። ዕድላ ሰቐሊ ኢለ እየ እዚኣ፣ ቅድሚ እዚኣ ስኽደልክኒ። ክልቲኦም ማይ ሰቐልኩምና። ሓደ ሓንሳብ ናይ መጨረሽታ እስከ ሕብሪ ከን ሕብሪ ድገመን። A ሃሳስ ሰማያዊ፣ B ብጫን ቀይሕን ሕውስዋስ ከዓ ዘለዎ፣ C ደሚቕ ሰማያዊ፣ D ሕብሪ የብሉን። እሱ ዝህቦ ብርሃን ኮይኑ። ክምልሰልካ ዘይክምለስልካ ንኽእል እየ። በለና እንዶ ማ ዓዊልካ ዘርዝረን፣ እታ ሽም ከይጠቕሳ በይና ኢለ እንዴ ዓዊላ። ዘርዝረለይ ድዩ? እዎ። ቾይስ ድገመልና። ናይ ንሓደ መወዳእታ ግዜ A ሃሳስ ሰማያዊ፣ B ብጫን ቀይሕን ሕውስዋስ፣ C ደሚቕ ሰማያዊ፣ D ሕብሪ የብሉን። ኣበይ ኣለቲ ትመልሰይ? ንኺድ ጋንታ ኣቢነር ብኣኹም ይመስለኒ። እቲኦም እምበር። ናብ በዓል ኣብርሽ ሕጂ ክንፈልጥ፣ ናብ ኣብያ፣ ናብ ኣብያ። A ሃሳስ ሰማያዊ። ሃሳስ ሰማያዊ። A ሃሳስ ሰማያዊ። ሃሳስ ሰማያዊ። ሃሳስ ሰማያዊ። ሃሲስና ክንተርፍ ኢና ግን። ዴፊኒሽን ብኣኻ ክጅምራ ከሎ። እዋ ወላ ሓንቲ ዴፊኒሽን የብለይን ብዛዕባ እዚኣ። ስለምንታይ ሃሳስ ሰማያዊ ኢልካ? ኖ፣ ኣብ ሙቪ ገለ ትርእዮ ሲ ደሚቕ ኣይኮን ብራቮ፣ ናቱ ገለ ብርሃን። ማይ ነገር ኮይኑስ ኣብ ውሽጡ ኢኻ ገለ ሃሳስ ሰማያዊ ትርኢ። ትርኢ ማይ ማይ ኮይኑ። ናትኩም ከ? ኣነ እኮ እየ መሊሰ፣ ኣብርሃም ኣይኮነን መሊስዋ፣ ኣጢኑ ክዛረብ ትኮተነ። በቲ ንሪኦ ሃስስ ዝበለ ገለ ማለተይ ጽሩይ ብርሃን ኣልማዝ ኣለዎ። ጻዕዳ እንዲ ሕብሪ ዝበሃል የብሉን ኣሕዋተይ። ዋ ግደፍ። D ሕብሪ የብሉን ይመልሲ። ለካ እንዴ። ኣይኮነትን ግን ነራ ከም ግብእቲ። ኣለዎ ግን ተኮይኑ ደይብሉ። D ሕብሪ የብሉን ተባሂልኩም ኣለኹም። ዳይመንድ ክትገዝኡ ትኽእሉ ኢኹም ንስኹም። ንኺድ ናብ 10። ኧረ ገሚትና የጸኒሕና ኢና፣ ምስ ሰብና ኣብዚኣ መዓት ኢልና ኢና እምበር። ሓሲብ ነርና ቀደማ ንሃፍታም ክኾነ ሓስብ ነረ ዶክተር ግን ሕሳብ ግደፍ። ኣብዚኣ ዶ ሰብ ካብ መዓት ዘይኮነ ተደሊ ከመይ ገይረ ካብ ሰበይቲ ፈልየ ነጥቢ የምጽእ እኮ እያ ተገድስ። ዘራፍ ኣብ መዓልቲ ክንደይ ሰዓታት ይድቅስ? ዘራፍ ኣብ መዓልቲ ክንደይ ሰዓታት ይድቅስ? ሃራይ። A ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት፣ A ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት፣ B 6 ሰዓታት፣ C 14 ሰዓታት፣ D ፍጹም ኣይድቅስን እዩ። እስከ ሕቶ እታ ቾይስ። A ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት፣ B 6 ሰዓት፣ C 14 ሰዓታት፣ D ፍጹም ኣይድቅስን እዩ። እንታይ ትሓስብ? ቾይስ ሃበና። A ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት፣ B 6 ሰዓት፣ C 14 ሰዓታት፣ D ፍጹም ኣይድቅስን እዩ። ሕጂ ሓንቲ ነገር ከምርጸካ እየ፣ ባዕልኻ ትውስና ሽዑ። እቲ መከራ ተመጽኣ ከምጻ ድዩ? ንሱ እየ። ከምኣ ኮምፔር ከይገብርዋ ደሓር ከምኣ ከይብሉ። ተዚ ድቅስ ዝኸሎ ቁመት እታ ኣነስ መልቀኒ እኮ ይኸይኑ። እወ፣ ስልጣን። ምሳኹም ነጥብና ተምቓልና ዳነገርናኩም ክንዛረብ ክንጻወት ኣብ ዝተኻኸልና። 10 ሰከንድ ቢሮ ስቐሉ። ሓራይ እሞ ንገረና። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ፣ ኣርባዕተ፣ ሓሙሽተ፣ ሸውዓተ። ቪቪያን ክፈቲ። D ኣይድቅስኒ። D ኣይድቅስኒ። ዘራፍ ኣይድቅስኒ፣ ክሳዱ ሴር እዩ ድቅስ ከማን ካብ ፍርቂ ክሳብ 2 ሰዓት እዩ ድቅስ። ኣረ C። 14 ሰዓት። ዋ መዓዛ መዓዛ በልዕ። ይዘውር ሰብኣይ እዚ? ደቃስ እዩ ዘራፍ ናይ ብሓቂ። ወሪዶ ተዝድቅስ ተክንድኡ ቁመት መሃልዶ ነይሩ። ደቃስ እዩ። እንግዲህ ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሸር እንዲ ዝድቅስ ኣዳቕሱ ከፍ መዓት እዩ። ጥዑም ኣይኮነን ድቃሱ። ለማሊ ሓቂ። ጥዑም ኣይኮነን እንዳተ ይምልከተና ናይ ምጥዓሙ ዳኒ። ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት ኣይጥዕሞን እዩ። ኮፍ ኢሉ ዝድቅስ ወላ ጠጠው ኢሉ? ጠጠው ኢሉ። ጠጠው ኢሉ። ሳራ የላን። ኧረ ዘራፍ ገመል ዲታ ክሳብ ሴር። ኣዎ። ዘራፍ። ወዳው እኮ ከምዚ ይወዳ። ካብ ፍርቂ ሰዓት ክሳብ 2 ሰዓት። 4 ነጥቢ። ኣርባዕተ። ንዓ ጸሓፎ። ሰዓት ተሰክፍ። ሕጂ ሓደ ወዲ ሰብ ኣብ መዓልቲ ክንደይ ግዜ ይሸይን? A ሓደ፣ B ካብ ክልተ ክሳብ ኣርባዕተ፣ C ኣይሸይንኒ፣ D ከም ዝሰትዮ ዓይነት መስተ። ብናትካ ድና ንከዶ ሕጂ። ድዒ ዝያዳ። ከምዚኣ ሕቶ እምበር የላን ኣጋጣሚ። ከም ናቱ እንድሕር ከም ናይ ጤኑ እንተኸይድናዮ ደኣ እሞኒ 23 ሰዓት። ጢኒ ሽንቲ። ምሳይ ትውዕል ዲኺ ክሸይን ከለኹ ውዕሉጋት። ተቐኒልና መርከበይ። ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝበሃላ ሃገራት ብትኽክል ጥቀሰን። ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝበሃላ ሃገራት ብትኽክል ጥቀሰን። A ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ሶማል። እስከ እስኪ ሓንሳብ ባይ ተቐልጥፈና። ሓዲኹም ይሓዝ፣ ሓዲኹም ጻሓፍ። ወ ናይዚኦም ኮ ከቢድ እዩ። ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ሶማል። A ኢልካ ጻሓፍ ጻሓፍ። ኣረ ተረዲና እንዲያማ። B ኬንያ፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። C ሶማል፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። D ኩለን ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። A ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ሶማል። B ኬንያ፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። C ሶማል፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። D ኩለን ሃገራት ናይ ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ሶማል። ኣጆኺ ነብሰይ። እንታይ ኮይና እዛ ንስኻ ግን? እንዴት? ከምኣ እያ ግን ኣነስ። እንዴት? ኣታ በጃኻ እንዶ ንዓይ ስምዓኒ። ሕራይ ሞ ደስ ዝበለክ እንዶ ግበረ። C እንታይ ኢልካያ? ሶማል፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። ኩለን ስክደግመን ኢኻ ሓንሳብ። እሺ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ሶማል A። B ኬንያ፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። C ሶማል፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። D ኩለን ሃገራት ኣፍሪቃ እየን። ኩለን ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። 10 ሰከንድ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ኣብርሃም ቢሮ ስቐል። ሰቂለ። ብኣኻ ትኽፈትማ። D ኩለን። D ኩለን ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። D ኩለን። D ኩለን ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። D ኩለን። D ኩለን ቀርኒ ኣፍሪቃ እየን። ንስኹም ከ እንታይ ጽሒፍኩም? ተለካ። ሕራይ። ሱዳን በየናይ መለኪዓ ቀርኒ ኣፍሪቃ ኮይና ይርዳእኒን። ኬንያ በየናይ መለኪዓ ቀርኒ ኣፍሪቃ ኮይና ይርዳእኒን። ሶማል፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ። C እያ ነይራ መልሲ። ኬንያ ማራ ተጠራጢረ ጸኒሐ። ንኺድ። ኣነ ከዓ ሱዳን ኣጠራጢራትኒ ጸኒሓ። እሺ፣ ሂንዳዊ ውቅያኖስ ንመን ሃገር ብብዝሒ ይብጽሓ? A ኢንዶኔዥያ፣ B ታይላንድ፣ C ዩጎዝላቪያ፣ D ኩለን መልሲ እየን። ድገማ። A ታይላንድ። ኣብ ችዝ እንደ ተጋጊ መልሲ የለን። ከተኣክኒ ሓሲብ የለን የለን ሓንቲ ሕቶ የለን። ሕቶ የለን ተርደኒ እንታይ እዩ? የለን። እንታይ እንደ ተጋጊ ድገመን ኢልክኒ ምሽ ግባ ይብላን። ክብርቲ እየ ጸዊዐ ዩጎዝላቪያ፣ ታይላንድ ገለ ኢለ ከይደ ቤን ክደግመን። ህንዲ። ኣነ ከዓ ህንዲ ደይብሉ ዳ እንታይ እዩ ኢለ ንህንዳዊ ውቅያኖስ ህንዲ ደይብሉ። ህንዳዊ ውቅያኖስ ዘይ ህንዲ። ሕራይ እምበር ክብረት ተዓዘብትና፣ እዛ ዝጸንሐት ናይ ሓፈሻ ፍልጠት ኣብዚ ወዲኣ ኣላ። ናብታ ትቕጽል ጸወታ ክብለኩም እየ። እዚ ሲዮማይ ኢንተርተይመንት እዩ። ብምኽንያት ሓድሽ ዓመትን በዓል ልደትን ዝፍኖ ዘሎ መደብ እዩ። እዚ መደብ እዚ ደስ ኢልኩም ንዕረኽትኹም ብጾትኩም ሼር፣ ሳብስክራይብ እንዳገበርኩም ኣሕልፉልና ኢኹም። ከምዚ ኢልና ብክዳውንቲ ማዕሪግና ክትውዕል ዝገበረትና ናይ ወትሪ ዓሚልና ሳባ ሃይለ መለኮት እያ። ሳባ ሃይለ መለኮት ከዓ ወይ ከዓ ኩዊን ሸባ ኢልና ብንፈልጣ። ኣድረስ ምስ ትደልዩ ኣብ ታሕትን ኣብ መወዳእታን ኣለኩም። ኣብ ከብ ዝኾነ ክፋል ዓለም ዘለኹም፣ ዋላ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣለኹም፣ ከምዚ ዓይነት ክዳውንትን ዘመናውን ባህላውን ምስ ትደልዩ ምርጫኹም ሳባ ሃይለ መለኮት ወይ ከዓ ኩዊን ሸባ ይኹን። ጭር ኣብሉልና ክነእንግደኩም ኢና። ሲዮማይ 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 ሲዮማይ።